Kumbola muryango wa 37. Sanduku ra Kilagane rinatengezwa. Mstari wa 1. K'uzhona Bizaleli naye akitengeza ro sanduku ra mbao za mushita. Ure wa sanduku riro were ni mikono miri na nusu, na walamuwe ukikala ni mukono mumwenga na nusu, na kimoche nacho kikikala ni mukono mumwenga na nusu. Akirihaka dhahabu safi rosi, ndze na ndani, hatha akigonya. Kidza akiridengelezera mukungo wa marembo-marembo wa dhahabu. Arihogonya vizho, akitengeza vidanga vine zha dhahabu, akivigwizanya na zo p'embe za ts'ini za roro sanduku. Kila p'embe kidanga kimwenga, upande uno viri na upande uno viri. Kona arihola haho, akitengeza mihi miri ya mushita, akiihaka dhahabu, gonya akiangiza kahi za zho vidanga arizhovigwizanya na ro sanduku, kwamba ikahumike kuritsukulira ro sanduku. Mstari wa 6. Bai arihokala adzagonya vizho, akitengeza kihi cha mbazi, kirichokala ndo kifinikiro cha ro sanduku. Kiki nacho akitengeza na dhahabu safi, urewe were ni mikono miri na nusu, na walamuwe mukono mwenga na nusu. Arihola haho, akisanya makerubi airi a dhahabu, akigwizanya na cho kifinikiro cha usiro ra dambi. Yuno k'anda ino na yuya k'anda irya. Makerubi ao were madzakunjula mahaha gao kukifinikira cho kihi cha mbazi. Kidza were manalolana na madzagwaga matso ts'i kulola cho kihi cha mbazi. Mstari wa 10. Bizaleli anatengeza meza ya kumbozera sadaka ya mikahe. K'uzhona arihokala adzagonya kutengeza ro sanduku ra Kilagane, hamwenga na kifinikiroche, Bizaleli akitengeza yo meza ya mushita. Urewe were ni mikono miri, na walamuwe were ni mukono mumwenga, na kimoche kikala ni mukono mumwenga na nusu. Arihokala adzagonya kuitsonga, akiihaka dhahabu safi. Gonya akidengelezera mukungo wa marembo-marembo wa dhahabu p'ande zosi. Arihola haho, yo meza akiitengezera furemu ya here inchi 3, kidza iyo nayo akidengelezera mukungo wa marembo-marembo wa dhahabu. Kugonya vizho, akitengeza vidanga vine zha dhahabu, na kila kidanga akigwizanya na p'embe mwenga ya kigulu cha yo meza, hehi na yo furemu, kwamba vikangizirwe yo mihi ya kutsukulira yo meza. Mihi iyo ya kutsukulira, Bizaleli waitengeza na mushita, na akiihaka dhahabu yosi. Kula haho, akitengeza masahani na vikombe zha kwangizira manukato, na vibakuli na th'upa za kumbozera sadaka ya kinewa. Viya vivi zhosi wavitengeza na dhahabu, na zhere ni zha kuikwa ho dzulu za meza. Mstari wa 17. Bizaleli anasanya kiguzo cha kuikira mataa. Vikara arihokala adzagonya kutengeza meza, Bizaleli akisanya kiguzo cha kuikira mataa cha dhahabu safi. Hakore cho kiguzo, na mugongowe wa kahikahi, na mafundoge, na maluwa ga kuchangiza marembo, akivigwizanya vikikala kit'u kimwenga. Kula haho, akitengeza tai tandahu za cho kiguzo, upande uno tai t'ahu, na upande uno tai t'ahu. Kahi za yo vitai vihandahu, kila kitai chakala kina maluwa mahahu ga kuhalana na luwa ra mulozi, na kila luwa were rina kigongo cha kugwiririra. Wo mugongo wa kahikahi wo wakala una maluwa mane ga kuhalana na luwa ra mulozi, na kila luwa rakala rina kigongo cha kugwiririra. Kisha were una mafundo mahahu, fundo mwenga-mwenga ts'ini za kila p'anda. Kwa vizho go mafundo na zo tai, na cho kiguzo chenye, wavisanya na dhahabu safi, na akivihendya kit'u kimwenga. Anala haho, akitengeza mataa mafungahe na viya zha kuzinyira go mataa, hamwenga na visahani zha kwakwe, zhosi zha dhahabu safi. Bai cho kiguzo cha kuikira mataa hamwenga na viyazhe zhosi wavitengeza na kilo 35 za dhahabu safi. Mstari wa 25. Kijaja cha kufukizira uvumba kinatengezwa. K'uzhona, kugonya cho kiguzo cha mataa, Bizaleli akitsonga cho kijaja cha kufukizira uvumba. Kijaja kiki wakitsonga na mbao za mushita. Urewe hamwenga na walamuwe were u karakara de, kuno mukono, kuno mukono. Kimo cha kwakwe chakala ni mikono miri. Zo p'embe za cho kijaja na cho kijaja chenye wavitengeza here kit'u kimwenga. Arihokala adzagonya kukitsonga, akikihala. Akikihaka dhahabu safi chosi, kwandzira dzulu na p'ande zosi ne, hatha p'embe zosi. Kidza akikidengelezera mukungo wa marembo-marembo wa dhahabu. Kona kula haho, akitengeza vidanga vine zha dhahabu, na akivigwizanya na cho kijaja ts'ini za wo mukungo wa dhahabu, upande uno viri na upande uno viri. Vidanga vivi zhere ndo vindizhongizirwa yo mihi ya kutsukulirwa cho kijaja. Anala haho, akitsonga yo mihi ya mushita ya kutsukulira, na akiihaka dhahabu yosi. Kisha akitengeza mafuha ga kuhasira kwa kutsanganya marashi na vilungo t'ot'ot'o sana here kimanya ahendzacho.